Okay guys, welcome back to my YouTube channel and welcome back to another brand new video. Lasi pini abangke nanglitum aphan reaction ta kali lapen YouTube related ahin ta kali. Sitame non along ilitum along kachethang hup mate kachethang phun labangso alamthe mate inut hala Christine Teron, ilitum Karbi Anglong rapper mate ilitum aphan lun heloi nang lun piver abang lo. Lasi alangli pini non along nithom aphrang, pini pen la nithom niphli aphrang hadi alangli labangso lun alam pensi non alangliphan pa-viral thudetlo. Labangke ilitum kipudunji kethang alam sitame ave. Alangli inut singer mate lun kelun abang pulo tangte ajat alun le lun sitame choklo alangli ke. Mate bang Assamese atum le netum alun nanglun untha pu sitame alangli ke lun longlo. Mane video abang pader nangne la di point point le damlo nang, lapen paprap jinjin lonang. Inut lunsepo pulo tangte ajat alun le lun sitame choklo. Mate bang le laso lun nanglun bitha pulo tangte alangli ke lun nangkokpo. Athema neli lun le pulo tangte alangli ke public amen ke related avedetpo lapen public alam ke alangli arjujidet asonpo. Lasi ne lun sitame lapen nelitum party alun sita nanglun bitha pulo tangte alangli ke lun nangkokpo. Ma nangli sitame, ma neli sitame lunsepo pulo tangte bangke toiling ke ilitum lun nangkokpo. Lalo, lasi alangli Facebook along pini ne sitame chipostlo. Je labangso lun ke ning kangsam pensi semarpi lapen sekai siden epu. Ahok tahai, alangli tangka en-e pensi ning kangsam dokok pulo tangte lapen alangli ning hang pulo tangte ajok aphan akejoi pen lun pidetpo lapen semarpidetpo. Lasi ilitum kipudun nangji abangke thang alam sitame avelo. Alangli ke lunsepo apot palun ning palun nang ilitum ke ansose aphrang rat kepadamji aphansi ilitum ke rap nangpo lapen ahirjume pidun nangpo. Lapuson kijuno kijuno comment kipidun lapen ilitum demotivate kedamjuji a-comment kipidun abangke ilitum nangnelo. Lasi arju mesenlo lapen mesenlo ansose paphrang nang pu labangso alam abangsi ilitum punangji. Lasi ilitum jongsi lason pubom lang pulo tangte ilitum akhai ke kivir thulo lapen vir thudetpo. Lasi lata ilitum khei alun lo lapen lata BJP alun sitame ilitum arjumelo ladak ke akaprek alam men kali ma didi, dak ke Karbi alam si alangli ta kelun. Lasi Karbi alam alun ke ilitum chepavir nangnelo lapen anong juno ke ilitum Karbi aphan ke chipi nangnelo. Lasi pini neli isi nanglitum aphan kepachini mate nanglitum pen kachethan abang elan lo. Lasi pini video abang nanglang nutpot churu parpiklo. Lasi lapu ilitum khei jam lahin lahin ke chipu serai nangnelo, ansose aphrang nang damlo na.